Selamat pagi, selamat siang, deng selamat malam for jujaro mungare Kota Ambon yang masih standby di Cerin Amki Channel. Oke, kali ini banyak hal yang katong mau bicara. Tapi bosan, tiap hari katong bicara tentang politik deng segala macam hidop-hidop tete begini yang seng jelas. Oke, kali ini katong singkat-singkat, katong sadiki baondos dolo e. Orang bilang sadiki balagu-balagu dolo. Katong cerita sadiki tentang cinta. Cinta versi orang Ambon tu kaya bagimana? Cie, sadiki balaga lai. Apalai kalo orang Ambon ni bicara rindu, bapa kami, itu yang orang bilang lebe jahat. Dia seng makan 5 hari sama juga, yang penting dia rindu kanyang. Apalai kalo su rindu, su apa, jauh seng pernah baku dapa, mama e, putus panggal sudah. Ada yang beta pung satu yang kapala baterek bilang bagini, "Wah, ini akang su kamana dunia lai?" Oh, ini akang. Beta diciptakan seng sempurna, makanya beta butuh se supaya bisa biking beta jadi sempurna. Kali roko. Nah, kata-kata ini nih yang biking rasa-rasa mo gantong diri di bawa pohong cili. Rasa mo gantong diri di bawa pohong apa, pohong apa? Pohong gadihu, to? Sapa seng kanal pohong gadihu tu jang carita. Orang pacaran banya pohong gadihu, sampe lari basambunyi kalo dapa tangka par pacaran tu. Pasti ujung-ujungnya lari ka situ jua di pohong gadihu. Itu yang tadi beta ada bilang, sadiki bilang tu, beta diciptakan seng sempurna, makanya beta butuh se supaya bisa jadi sempurna. Sadap kata-kata ini nih, yang biking orang, yang orang bilang, "Bolom bisa par jatuh cinta, paksa par jatuh cinta." Lah abis. Sakarang nih kalo seng sempurna, musti ada pasangan yang cari sempurna. Oke, kali ini langsung saja katong bahas sadiki tentang cinta. Tapi tau to, yang di Ambon, yang di mana saja yang ada dengar akang video ini, yang dengar lah, yang ada nonton video ini, dong su tau lah, dong su tau makna deng arti tentang cinta. Tapi ada beta punya versi sendiri tentang cinta. Beta seng tau deng nyong deng nona pung versi. Dong bilang, "Ah, Cerin, seng jelas se pung kata-kata." Bukan masalah seng jelas, masalahnya Cerin punya kosakata tentang cinta jua ada. Nah, mo tau? Ini akang. Oke, sudah su lia akang tadi. Jadi cinta itu dibedakan atas tiga. Yang pertama, cinta monyet. Yang kedua, cinta sejati. Dan yang ketiga, cinta abadi. Ya, menurut penelitian lagi, jangankan apa orang bilang penyakit butuh penelitian, hidup butuh penelitian, tapi cinta juga butuh penelitian. Sampe-sampe ada pepatah yang bilang kata, "Sedalam-dalamnya laut jua bisa diukur, apalai hati, hati pung dalam-dalam jua orang seng tau." Sapa bilang? Sampe film yang baru muncul ni apa, operator? Itu yang dong bilang film skarang lagi top-top ni, Dilan. Dilan versi Ambon tu lebe sadis lai, bu. Orang Ambon ni kalo cipta lagu itu pas deng dong suasana hati. Dilan bilang kata, "Rindu tu berat." Dilan, kamu ke mana? Aku rindu. Jangan rindu, berat. Kamu gak akan kuat. Biar aku saja. Sapa bilang rindu tu berat? Yang berat tu hati yang berat. Ayo, bicara cinta ni, banya su pasang talingang dari tadi ni. Oke. Itu yang beta tadi bilang, cinta tu ada tiga, to? Cinta monyet, cinta sejati, dan cinta abadi. Nah, kenapa cinta monyet? Cinta monyet itu cinta yang cuma bertahan kalo ada makanang. Katong versi ka monyet dolo. Tapi beta seng bilang dong par monyet. Jadi monyet itu, kalo dia dapa makanang, dia bajalang cari pisang. Tau lah monyet itu dekat skali deng pisang. Kalo seng ada pisang, lah masa dia mo pi makan doriang? Otak di mana? Kan seng maso akal, to? Jadi dia musti cari pisang. Jadi satu kali bagini, monyet ini dia pi, karna dia su lapar, dia harus pi cari pisang par dia makang. Jadi sampe di satu hutan itu ada, oh, pisang satu kabong tu, paleng banya. Dia dulu batahang amper satu bulan di situ par makang pisang abis. Lalu abis makang pisang bagini, dia su bale, satu bulan su berlalu, dia bilang, "He, pisang ni seng batumbu-batumbu ni." Ya, namanya juga monyet, toh. Namanya abis, pasti dia pi cari kabong laeng. Itulah cinta monyet. Cinta yang bertahan cuma kepada, orang bilang, ya, harta, toh. Cinta yang cuma bertahan kalo ada uang, kalo ada kekayaan, itu sudah. Kalo kekayaan, uang su abis, ya dia pi cari uang deng kekayaan yang orang laeng punya lai, pisang yang laeng lai. Itulah versi cinta monyet. Yang kedua itu cinta sejati. Jujaro mongare tau, nyong deng nona dong yang harus tau bahwa cinta sejati itu cinta yang cuma batahang. Ini menurut penelitian di Amerika e. Kalo beta seng tau di Ambon ni dong bagimana, tapi menurut penelitian di Amerika tu, cinta yang bertahan 3 sampe 5 tahun saja. Kanapa beta bilang 3 sampe 5 tahun? Yo, kalo beta pikir-pikir di Ambon juga banyak. Banyak kanapa? Yang su mo kaweng, yang su pake cincing, beso su tunangan, la beso mo nae kaweng. Su mo nae kaweng, makanya nae sidang. Maksudnya mo pi maso gereja, mo pigi akad nikah, oh, samua su siap-siap sudah. Tapi kadang-kadang mantan game-game bale jua, toh? Ya, itulah cinta, orang bilang seng cinta, seng seutuhnya cinta sejati itu. Jadi, seakan-akan cinta yang cuma bisa bertahan 3 sampe 5 tahun saja, sampe-sampe ada yang su kaweng saja cere. Apakah itu namanya cinta sejati? Kan seng. Cinta sejati toh putus jua, toh cere jua, itu bukan cinta sejati. Yang ketiga, cinta abadi. Cinta abadi tu, itu yang orang bilang sudah, apa, Romeo dan Juliet. Toh, ada yang bilang lai Adam dan Hawa kah? Seng mungkin, seng nyambung. Ada yang bilang sampe opa oma, to, macam sapa ni pung lagu? Mona bilang, sampe opa oma. Beta slalu minta Tuhan mo satukan katong dua. Bahagia selamanya. Sampe oma, opa. Itu cinta abadi, sampe maut yang memisahkan. Itu baru orang bilang, sampe usia tua menjemput, itu akang baru bilang cinta abadi. Sampe pung cucu cece samua ada, itu baru cinta abadi. Jadi, kalo macam dong cowo ada bilang bagini, "Sayang e, ayo engge, beta pung cinta sejati cuma par se," tuangala, langsung pukul deng batu dalam mulu. He? Jadi ingatang, langsung pukul deng batu dari dalam mulu. Karna cinta sejati cuma cinta sesaat saja. Orang bilang sayang-sayang baterek saja itu. Lah abis itu seng lai, kaweng 5-6 taong lah, cere ulang lai. Karna mata su manjaling ka sabla, "Oi, ada pucuk muda gaga batul ni." Lalu katong kasawar-kasawar yang su tua ni bagimana? Oke, deng akhirnya itu dolo versi cinta tentang, sekilas tiga versi cinta tentang cinta. Maksudnya dari beta, cinta monyet, cinta sejati, dan cinta abadi. Abadi maksudnya. Jadi katong baku dapa lai, katong bahas nanti satu-satu lai. Ada yang cinta apa ka, cinta apa ka, nanti katong bahas. Tapi lebih enaknya, karna ini kan beta pung judul sandiri. Enaknya dong kas maso judul lah. Dong komentar saja di bawah Cerin Amki. Lalu dong komentar di beta punya Gmail ini, di bawah komentar video ini. Kira-kira bagusnya mo biking cerita tentang apa, atau mo bertanya tentang cinta ka, mo bertanya tentang apa ka, dong bisa bilang, mungkin Cerin bisa biking cerita ini ka, se maunya cerita cinta, mo tanya jawab tentang cinta, bagimana-bagimana ka, terserah. Nanti kong katong biking akang bagimana ke depannya e. Yang penting, pertanyaan oke-oke, mantap-mantap lah, jang pertanyaan baterek-baterek. Oke, singkat itu aja dolo untuk hari ini. Nanti katong lanjut berikutnya lagi. Oke, sampe baku dapa lai, jujaro mongare, nyong deng nona Ambon, om deng tante, opa deng oma, di laeng kesempatan, laeng waktu. Salam, Cerin Amki.